Kâo ăt ƀuh bi mdĭl jăk ai tiê, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega drei, klei khăp hơiêng. Snăn, drei jing mnuih anak čư̆ čhiăng Dega drei, bŏ klei mluk mtŭ, năng brah drei mâo klei yuôm bhăn hlăm klei đăo, đăo bĕ kơ Aê Diê, wĭt bĕ kơ Khua Yang Yêsu Krist, Pô hrih mjing drei, lăn ala anei amâo srăng dôk ôh. Ară anei ih thâo mơh, ară anei hruê anei tuč lu čar knhâo knhăk, năk sĕ si klei kơ mjing, klei bi mjing mnuih. Sĕ kơ pia bi mjing mnuih ya, kơ pia nhà khoa học. Anăn klei Aê Diê blŭ ñu lač anei. Mnuih mluk jing knhâo, mnuih knhâo jing mluk, snăn. Bi mnuih knhâo hĭn kơ mjing lăn, klei kiă kriê bi mdăm gang lăn čar ala čar. Anăn klei tuč juă mnuih jing, bi mjing ñu pia bom hạt nhân, ñu pia yuăn pia là hạt nhân, bom atomic, bom nguyên tử, ră anei. Tơdah ih dlăng hlăm dŏ YouTube, ƀiădah dŏ yăm ta hlăm klei mrâo, ñu pia thời sự ră anei. Ih ƀuh ih lu ya, klei si srăng jing, tơdah mâo klei bi krêñ, mâo klei bi ngă, drei ƀuh ră anei, ih nuk ƀuh ta dah hlâo dih, ƀuh ñu lam anăn si ya jing. Hlăm dŏ čar dŏ Singapore, ñu pia Nhật Bản anăn, klei dua boh čar anăn, dŏ Hiroshima, hlăm Mexico, dua boh čar, Amêrik plĕ bom dŏ atomic anăn, rai plŭk. Snăn. Snăn, pô anei kăn tŭ, pô dih kăn tŭ, pô dih kăn tŭ, ară anei hĭn ih ƀuh. Ví dụ ñu pia Rus, leh anăn phung, nŏ phung Sinua, kơ si, pia Sinua leh phung Trung Quốc, phung Khač. Leh anăn ƀuh phung bŏ, phung sur, phung ngă, leh, snăn klei tuh phung wăt mâo kơ ih dâo. Snăn Khua Yang Aê Diê ñu blŭ leh, rơ̆k krô mnga dliu, ƀiădah klei kâo blŭ srăng dôk ti anăp hlŏng lar. Lăn ala anei srăng kyâo tuč, srăng rai, ƀiădah tui hruê tui mmông. Khua Yang drei, Yêsu srăng hriê tal dua dơ̆ng. Ƀiădah ñu srăng iêu ki. Leh anăn jih jang phung djiê hlăm Krist, leh anăn pia hdĭp, leh jih jang phung hdĭp hlăm Krist, leh anăn mâo klei dơ̆ng mŭt pia hdĭp. Anăn pia mâo dih thâo, yơh sĕ čar ñu bi lăn ala anei ñu mâo klei bi krêñ. Yang čăp, yang bi sur ñu klei bi ngă dơ̆ng ñu. Snăn, bi mtŭ ih boh kơ pia, bi mnah kơ pia phung hăp ñăn. Snăn jing kơ, leh mâo leh, leh ƀuh, nŏ, dih leh drei kăn mâo klei tŭ klă. Ƀiădah drei đăo Aê Diê drei mâo mnuih ôh. Drei đăo Aê Diê, drei djiê, ƀiădah hdĭp, drei srăng hdĭp hlăm Khua Yang. Aê Diê ñu ƀuăn leh kơ drei. Snăn. Ƀiădah ñu čiăng brei boh lăn ala anei, ƀiădah Aê Diê ñu mâo hdră êlan, ñu khăp ñu mâo tui knŏng Aê Diê pô srăng bi rai. Ƀiădah ăt mâo srăng hlăm čar, ñu mâo hlăm čar, hlăm čar ƀăm lĕ, ñu mâo mă sĕ si ƀuh hlăm čar Singapore, ênuk đưm phŭn dô dih, năm ƀuôn mlam anăn, si ƀuh čar anăn, leh, ƀuh, ƀiădah čar Đức leh, ñu pia Armăng leh, ñu mâo, leh, ñu čar mơ̆n, msĕ si Yêrman, ñu pia Đà Nẵng. Ƀiădah mâo čô Đà Nẵng, mâo Đà Nẵng ôh, bi mâo tŭ anăn, bi mnah tŭ. Anăn hruê anei hdră êlan ñu, êlan pia hdră tơ ñu čiăng duah nao ƀuh, ƀơ̆ng tŭ, ƀơ̆ng lăn ñu ngă ñu, čiăng duah dôk hdĭp, ti čar phung yang tai. Đa mĕt wa, anei, duah dôk hdĭp, ƀiădah boh lăn anei, ñu mâo srăng dôk ôh, srăng rai, tui si klei ñu phung thâo kreh, ñu pia phung knhâo, ñu mĭn, ñu thâo kreh, ñu mĭn. Ti mtuh tŭ anăn lah. Mă lŏ mâo, lŏ mâo klei čăk măng ôh. Snăn. Anei, tah tăn jing brei wĭt bĕ kơ pô hrih jing brei. Wĭt kơ pô hrih adei lăn ala yang čĭk leh mnuih kơ mơ̆ng brei. Drei srăng mâo klei dôk hdĭp hlăm bĭt hŏng Khua Yang Aê Diê pô hdĭp lŏ. Snăn mĭn lăn ala anei, čih leh pia lăn ala. Jing ala leh ya, kreh, kreh. Ih ƀuh leh lŏ dih. Adam hŏng Êwa mâo mă dua čô, ayŏng adei, Kain hŏng Abel, leh anăn bi mmiă leh. Bi mmiă klei ih mui. Anăn hĭn pô klei bi mmiă klei, pia đa nŏ thŭng ƀai, đa klei sĭt mtrô, đa dôk, đa čăk čĭn čăk kăm drŏng yơh. Snăn. Anăn mâo lŏ uêñ tah kăm mnuih. Bi mtuh. Ngă klei bi mtuh, ngă klei bi mtuh rơdĭn. Bom nguyên tử anei, yơh pia hạt nhân. Brei drei mĭn yơh, brei wĭt bĕ kơ Aê Diê. Yơh, đăo bĕ Aê Diê. Brei drei mâo klei bi mguôp, brei bi khăp tăm drei, đăm ngă kŏ brei drei, đăm ngă klei čŏng, đăm ngă klei tal klei nač kŏ. Amâo yuôm ôh, tơdah ôh, jih jang čiăng drei mă čiăng. Yuăn tê Jrai, gung mah nar, sĕ si klei djuê ana, klei bŏk, klei bi bŏk. Hlăm klei đăo, jing drei jing čiăng drei ai. Bi phung ñu jăl krêñ, jăl krêñ, jăl ăl, jăl neh, ñu bi ngă kơ mnuih rơhĭn cộng sản ñu hĭn. Ñu ngă kơ drei. Ñu mâo mdei ôh, ñu ngă kơ anak čư̆ čiăng drei ka drei. Aê Diê brei leh, bŏk leh, klei đăo leh. Thŭn dua păn, dua păn pluh. Mâo klei bi rao, ƀuh anei, ƀuh dih, čăk čăk. Ƀiădah phung knŏng ngă yang, phung khăng tĕk, ñu mâo čiăng đăo kơ dih. Phung tông čing, phung tŭk čŭk, phung tông pê, tŭk khăng tĕk, bi dơ̆ng rơhĭn. Rơhĭn đru phung tĭng, phung yang Satan yang čar. Anăn brei drei răng. Rơhĭn anei lăn lu diñu leh, rơhĭn ñu mâo ƀiă diñu, lu mơ̆ leh. Phung cộng sản anei ñu yua. Snăn ñu ƀuh anei ñu mâo tŭ ôh, drei jing anak čư̆ čiăng drei ka bi mnĭt pô lăn ñu mâo tŭ ih ƀai. Ñu mâo tŭ mtam yơh, čiăng klôm tŭ ngă klei tŭ čuă ngă. Ñu mâo brei klei ngê săn đăo. Anăn klei ngê anei lĕ klei ngê. Yua Khua Yang Yêsu ñu srăng mă tŭ drei. Khua Yang srăng hriê dơ̆ng, leh mơ̆ng anăn drei srăng mâo klei ngê. Mơ̆ng anăn ti dôk lăn ala anei, boh lăn anei dơ̆ng, leh srăng ƀuh tŭ. Ƀiădah êlâo anei lĕ srăng mâo klei tŭ, klei knap mñai, si Yuăn pia bảy năm đại nạn. Bảy năm đại nạn klei bi blah ngă prŏng srăng. Jih jang hlăm čar tar ƀar lăn ala tập trung, Yuăn pia tập trung, bi kƀĭn năm blah ti ƀuôn Yêrusalem, phung Israel anei. Anei pia Gôk Magôk tơl mnuih djiê êrah lăn boh lăn blŭng. Ñu pia sĕ êa đŏ. Drei ƀuh leh. Anei klei Aê Diê blŭ, ñu pia klei Aê Diê blŭ leh Yuăn pia Kinh Thánh là dẫn đường. Klei Aê Diê blŭ čiăng kơ rao leh kơ drei. Ƀiădah drei amâo čiăng tiăm ôh klei Aê Diê blŭ. Drei amâo čiăng čăm ôh. Ti anôk drei thâo, ti anôk ti dôk, ti nah hriăm trăn yơh. Mŭt pô mtô, pô mtô, prŏng drei. Đăm ngă kơ drei deh čan ôh. Drei đăm ngă klei khăp, klei đăo sĭt mâo klei khăp. Đăm ngă klei bi kah mbha anak djuê ôh. Drei hĭn lu snăk klei bi kah mbha. Kah mbha dơ̆ng djuê ana, kah mbha dơ̆ng sang Aê Diê. Thậm chí là yap hại nô, drŏng bĭt mĭn ăt bi kah mbha. Snăn. Sĕ si dôk hlăm krĭng dôk, drei dôk čar Dak Lak drei, Tây Nguyên drei. Hội Thánh Sem A, Dăng Sem A ñu bi kah mơh. Snăn. Snăn sĕ si klei Dăng leh, Hiệp Hội leh, ti dôk klei bi kah. Knŏng drei hriăm klei blŭ, yơh ƀuh leh. Thoi ih hŏng đĭ, tơdah bruă Aê Diê đĭ. Snăn. Leh anăn ta bruă sat, ti bi ih ngă kơ. Rei hĭn klei jih jang drei kơ bi kdơ̆ng leh. Phung Satan yang jhat. Aê Diê leh gĭt bruă Aê Diê bi kdơ̆ng yang jhat sơnĭt. Arăng leh hĭn mâo drei, mâo lŏ sui hruê jŭm leh anăn Khua Yang Aê Diê, Aê Diê srăng hriê drei. Khua Yang tê si anôk drei bi knal. Khua Yang tơdah nah hra dơ̆ng arăng čiăng thăng kiêm rŭk leh. Nah, ñu blŭ rơkăn kăp djuê ñu leh, phung yang drei. Anăn kơ ăt mui bi mni čar Aê Diê, leh čar Aê Diê čiăng bi tŭk mŭt brei wĭt đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist bĕ. Brei đăm mâo klei dôk kơ bĕ, kăm čĭt dơ̆ng.